Даширабдан Батожабай. Хоёр «ехэшүүлэй» хөөрэлдөөн. Арбаад модо утатай, хоёр модо үргэнтэй Алята нуурай эрьедэхи тосхондо ехэнхидээ буряад зон һуудаг байгаа. Энээхэн нютаг шууяа багатай, агаараар тунгалаг. Алята нуурта зүһэн бүриин загаһан олоороо үдэшэнхэй. Ой модоор хүреэлэгдэһэн энэ нютагай һуурин зониие шубуухайнуудые үргөөһэн мэтээр үлдөөд, томо шара шубуун эндэ уурхайгаа хэһэн байна. Энэ шара шубуунай бодото нэрэнь Андрей Павлович Бутин. Уг омогоороо тэрэ нэгэдэхи гильдиин купецэй хүбүүн юм. Мүнөө Колчагай армиин полковник болонхой. Столой арада эдеэлжэ һууна. Нэгэдэхи гильдиин купец хадаа 5000 түхэригһөө доошо бэшэ мүнгэтэй байдаг. Иимэ купецтэ хилэн хабтаһатай тусгаар дэбтэр үгтэдэг байгаа. Баян купец уг омогойнгоо һалаа түрэлнүүдые тэрэ дэбтэр дээрэ бэшэхэ ёһотой юм. Эгээл тиимэ дэбтэр дээрэ энэ һуугааша полковник Бутин купецэй уг соо гурбадахи үедэ бэшэгдэнхэй. Аха дүү эдэ Бутинууд Нерчинскэ 10 модонһоо алтаран яларан харагдадаг томо гэгшын ордон барюулһан түүхэтэй. Тэрэ ордонойнь аһан ехэ зал соо энэ дэлхэй дээрэ эгээн томо гэгдэһэн гэрэл табяатай байдаг. Галуунай мяха мүнөө эдижэ һууһан Бутин сэдьхэлдээ юушьеб бодоһон янзатай, халта малайһан толгойгоо урагшань хүлзүүлээд, хүмэдхэ дээрэһээ бүлтыһэн шүдые хүрэтэр ехээр хурсадхан, сэхэ урагшаа хараад һууна. Тиигэнгүй яахаб? Гансахан Эрхүүгэй губерниин хүн зоной заримань партизануудта ошоо бэшэ, харин бүхы Сибириин арад тэмсэлдэ бодонхой юм. Тэрэнэй түрэл нютаг болохо Дауриин үргэн тала дайдаар хэдэн мянган моритой сэрэгшэд суута Лазогой хүтэлбэри доро ой тужаар хоргодоһон. Атаман Семёновой сэрэгтэ амар заяа үзүүлэнгүй, гэнтэ гэнэдхэн тэдээндэ добтолоод, огторгойһоо бууһан һалхин мэтээр үгы болон арилшадаг. Теэд Бутинай һанаанһаа үнэтэй гэрэлынь гаранагүй. «Тэрээниием бузар улаантан тэһэ буудаагүй аабза» гээд тэрэ мүнөө шэбшэнэ.